Giminonaagoz. Yeah, miigwech. Namanj iidog giishpin wii-inendamowaad niniijaanisag jiikinaagoziyaan. Oh. Yeah, mii eta go inendamowaad, hay', chi-apiitizi a'aw baabaanaan. Baabaanaan. Yeah. Wiikaa na gidaabajitoon ikidowin noos? Noos, yeah. Gidaabajitoon? Yeah, noos. Niin dash ingii-izhinikaanaa a'aw nimbaabaa, ingii-izhinikaanaa ndete. Yeah. Yeah, ndede, baabaa, noos. Gaawiin ingii-izhinikaanaasiin nindede, ingii-izhinikaanaa nindete. Dete. Oh, nindete. Aha. Aha. Dete. Dete. Inake ingii-izhinikaanaa. Waa. Idash nimaamaa. Ingii-kagwejimaa aabiding a'aw Earl Nyholm. Yeah. I'iw wiikaa na ginoondaan i'iw gii-izhinikaazod a'aw gimaamaa ndooto? Idash gii-kichi-baapi gii-noondang. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Bebakaan gii-initaagwad, gii-inendam. Yeah, mii ko ezhichigewaad ingiw abinoojiinyag geyaabi go agaashiinyiwaad, izhi-nooni'igowaad. Yeah. Yeah. Na. Wiikaa na ginoondaan i'iw gii-pi-waabamaad a'aw omaamaayan, awiya o-mawadisaad omaamaayan, bi-nando-bi-nooni? Ah, ando-bi-nooni. Ando-bi-nooni. Wiikaa na ginoondaan? Gaawiin. Ninisidotam dash. Aha. Yeah. Mii go apane gaa-igooyaan gii-kiiweyaan ji-mawadisag a'aw nimaamaa. Yeah, baapi na. Bi-nooni miinawaa. Waa. Aha. Yeah. Yeah, ishkweyaang giiwenh gii-nooni'indwaa ingiw abinoojiinyag. Yeah, aha. Eshkam apiitiziwaad geyaabi da-ayaamowaad i'iw doodooshaaboo. Ah. Geyaabi ominopidaanaawaa doodooshaaboo. Yeah? Oh. Yeah. Da-ni-mino-ayaawaad. Yeah. Aha. Chi-mashkawiziiwag gewiinawaa. Yeah. Dibishkoo go odedewaan. Yeah, mii ko wiindamawag niwiiw, gaawiin dash indebwetaagosiin. Shaa, hay'. Hay'. Gaawiin abinoojiinyag odebwetawaasiin odedewaan awiya. Gaawiin. Yeah, nashke, yeah. Yeah, hay'. Giishpin bebakaan awiya ikidod odebwetawaan, gaawiin dash giishpin odedewaan ikidod. Gaawiin odebwetanziinaawaa. Niwiindamawaag awenen eyaawaad zhooniyaan, niin indaa-debwetaagoo. Gaawiin dash anokiimagasinoon. Gaagiigido zhooniyaa. Gaagiigido a'aw zhooniyaa, huh? Gaawiin memwech manidoo, aaniin tigin gaa-ikidoyan? Yeah. Manidoo and zhooniyaa. Mii gaawiin memwech da-ayaawad zhooniyaa giishpin manidoowaadiziyan, manidoowendaman. Who needs money when you got manidoo? Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech!